Digga meese nu Kafathe televizhiina haydhusundo. Nu saata bona Xaarathen yeke yeke woriya um awena betani Adimas Phexros da tanne Habtu Doniti. Bilxiginne parta obten ente sheni yeke yeke wuxxeta eboy boqa qaren irtiqa kesoshencha boka kadisennes yezoseris naaze Fikire Amaniko nashen. Bongiko hizbindine habti zortako ga'en woriya nuri bontheneri Kafathe taate danisabe Daakako hayboto. Yeti woyafa wodhos athende kilile Bilxiginne parte xaafe keeti halafmazi meesen Fikire Amani nantinne gubayane obten elqindine bokende sumi Bongi katami de'osendine habti zorten. Indane nabiko parte kiita potiso sabine Bilxiginne parte xaafe keeti halafmazi Fikire Amani parta obten entende sheni beshe kiten disko kititi wuxxeta eboy ko erenko boqenako qaren irtiqa keso shencha kadisen yezen. Hanthoza kadisen de'en hizbende zorta nantinne guba'ane obten elqindine bokende sumi kadisos goliri yeke omten diqa yekisi bestos yezosrisko elqisen. Madarikiko obten entende sheni kititen tunkitke limatane limate boken tatise aqise mankendine politike eqen kitende guba'ane uten bokende wosendis fote sumi elqawum enes zorten utisen. Kafathe zona aqiso sabe meesen Indashaw Kabadiko badanine obten entende sheni issa kadise diqane gija dannos bokane politike mankende sumi beshe kiten disko kitetiners nashen. Bongi katamis akisane diqiri beshe kiten disi gaathiri koytosendis gola imiri gola tatisi naagoserisko utisen. Nu parta utisen elqane bokendisko issa kordere diqe limata Bongi katamiko hare kita kititon de'en yezen. Kice omte sheni doomisen kiten disi be'iseren doomisen boka wursi kititiri elqa um'en kiten diri issa nanta yezi faaden nashi gammen diqa Bongi haaxane yeka yeke kiten di wuri tunkitke limatane kititiri gola imi mirqoseris arsisen. Parte guba'a mawisi seren habti obten wussanane boken disi sumi yeka kadise bokane kititosh yezen. In madireki Bilxiginne parte kiita potisos abalane Oromiye kilile nantine aqiso sabe naaze Awol Abdine Gambelle kilile nantine aqisa Dokter Azi Galikoa Eroonine daaka yeti oyafa wodhos kilile taate meese meese ukurendine Kafathe zoone sheni deen meese ukurendi gammendi iniko habti danen. 5 entiqa kesha den han'en diri aqa 14qa 17, 6 agina 2017 Tophiye ente sheni obde aqe sheni imisen den poliye hashta imisen yezosris Gobe worade paxe xaafe keta nashen. Woriya nuri bontheneri Gobe worade taate danisabe Attum Dorcay Qadaka hayboto. Kabathe zooni Gobe woredi paxe xaafe keetin sinisi doome gaathite pooliye hash imiso shenche kiitas imisennes paxe xaafe keetin athendiri wosa wobsenbe. Worede paxa xaafe keetin tooye halapmazi naazi Addeli Alamay nashenneri ente sheni 5 enti qay keesha de'en han'an diri obdi qaqay 17, 2017 Tophiye enti sheni bono shencha obde aqe sheni imiskari de'ennes nashenbe. Halapmazi abathi pooliye bayresa obtoseri beshe ganche goriri paxa laaggose keetin athendikko baari imisen bokken keso shencha han'an diri hare bari qay paso shencha koytisoses elqisenbe. Woredi Bilxiginne parte mitik politike athende danise tooy halapmazi naazi Suyumi Immi paxa gamme bokken koytisoseri koytisiri phonnose kitito shencha koytisoseri paxe ukurendine de'en kiitathendikko gamme athendis yeka yeke barendi shiqay pathiri phonnoses nashenbe. Naazi Suyumi habat pooliye hashta ime xeeti qaggamma kititiri phonnoses kiititose athendi qayne habti gaathito shencha bokken na'en diri baari qay paso shencha koytisoses nashembe. Naazi Suyumi pooliye kiiten diqay yeka yeke faxe bokendis donebisi maadheme kiita wotin eqqo goshencha mirde bara laagitiri phonnoses kiitathendiri baarqay imen kitito shencha elqisembe. Woreda faxe laaggose xaafe keetin inane na'ane baren ombisko goshenchane bokki laaggose naazi Abi Ambasi elqe gaaxa imeneri worede sheeni de'en 8400ne na'endis gaaxe boken pooliya hashta imiso shencha ezi nashembe. Habti beeshen elqa imeneri nandirse qabeli miya keemi aqqose athendiri hashtane faxe gaaxa phonko qoses bo'oseren boke irtane kochite irta phonke kisennes ezi baarqay elqa obsembe. Naazi Abi pooliye bara obtose bokendi qayne bokendis laago shencha Sudani qay nashathi athendi imisen aqende sheeni han'andiri kice pooliye hashta imo shencha boqe gannandine goynnose goynnathendine athenden kiciti wosa obsembe. Woredi faxe xaafe keetin toy halapmazi naazi Addeli Alamay gamme faxe imisen elqa ombathi onthisi kititiri phonnoses goch kesembe. Woredi Bilxigina parte mitikile politike athe danise toy halapmazi naazi Suyumi Immi gamme faxe bokki kititose at taate kiitathendi baari imisen kiite boken kiciti kitito shencha boqe sheeni imisose pooliye kiita taten gutsko goshenchane iqqo goshencha na'endiri phoniri phonnoses woti nashembe. Wotin diqoshe na'endiri pooliye hashta phonoshencha koytisoses nashembe. Habti peeshen athendi qayne ooca gochkesathi de'en kiitendine ukurendi oocenendiri wosha imi wotin wooshe elqa omphi gubaya wursennes nashembe. Gobi worede zore keeta obten omtende sheni issine keera lapne enta obdine guba'ako ga'en. Ere guba'e sumi worada aqisosabi meesen Tareqen Taddesi maya tunki kititosh kiitendisko giddisen. Woriya nuuri bontheniri Gobe worade taate danisabe Dakako Hayboto. Gobe woradis aqisosabi zore keetiri kititosh yezen kiitendisko giddisen. Eren kice omte sheni kititi potoshencha utisen kiiten diqa hizbis issa kadisen paxe medina abalende peedhane peedha qoxosendi qoxosendine qoxosisendi erencha tamare nandiriko timirte keeti woyoshencha mirqa ga'a nantine simistire timirta tate boken doomishoshencha elqako utisen. Woradi dannos gija kicise bokendis yekisi gijes kicisoshencha doomisen gutilendis isse golli kicisos porgamane minthi kititi maadako ga'i onthe gola bonthiriko kititoshencha elqako giddisen. Katame diqis beyiseren katamane yeti qabali boniri kordere limate kiitendisko akisa erencha goshe diqe limatane limate kiitendisi akisoshencha kicisos peedhendisko gammes kicisi qaros goli eboy bonthi kiite sumi peeshoshencha kadisa naagiso serisko utisen. Gutilendes issa kadisane habti wosta taari imiskay yezos elqa um'i tatiske elqa um wobto sendi issa kadisi diqisiri hammos gutilende kiite sumi dhuga kadiso sende sumi meesen zore keeta baare elqa imoso shencha meesen Tareqen Taddesi baare elqa ga'en. Eren habti Bilxigine partako athis habtise goliri hizbis issa kadise paxe medine abalende peedha qoxiri gija kaaye girathendirikko woradi den gamme ukurendi bishtantha nandirse girathendiri laptanthe shaane uuche xeetane saptanthe bira kicisenners nashen gamme qabali de'enendine paxe kiita kiititosendikko baariqa girathendiri gija qoxosencha oocen. Ere giddisen elqiri zore keeti abalendikko giddisen elqa nuri ontha nu boqirikko nu bora diqisiri besha maadosh yezos elqabe yezi baare elqa ima giddisen kiitendisko potisiri wussanakko obsi giddisen elqendisko kiiten besiri koytisos yezos erisko wussanakko obsen. Worade sheni porjektane kititos kiitendisi minthe hamoshincha dokterazi Tareqen elqisen. Eren Gobo worade kiita potiso sendine habtiko zorta ga'en. Woriya nuuri bontheniri Gobi worade taate danisabe atum dorcaiqa Daka Hayboto. Faitenche borendish de'en atsende do'a lamoshencha ta tatakaye porjekta shogola nanti doomisen kiitendis gaaxa tukoshencha miya kemi aqose atsendiri faite bori do'ose bire toy halapmazine mitikile doktera tadagi kititose atsenden gubaya ma'enes nashembe. Naazi doktera tadagi nashenencha miya kemi aqose atsende do'a lamtoshencha meese boka imi kititiri de'enes porjekta nante shogoli kesen miya kemi aqose atsende do'a lamoshencha koytisoses gochkesembe. Faite bore sheni do'ose atsende do'a lamoshencha koytisoses manajerazi naazi Dejeni Baqali barqai gubaya ma'oses habathi keze kalla gubaya ma'enes nashathi Gobi woreda beshe woshten gaaxa xabsoshencha bokadenes gochkesembe. Woshiko manajerazi nashenencha porjekta gatsatsendine habtathi gatse kiita kogoshencha kayadoy gatse kiita guts kogoshencha kayadoy kiite bokendis wotoshencha miya kemi aqose atsende do'a lamitiri koytisoses gochkesembe. Habathi naazi Dejeni porjekta kititose damba daqo goshencha kayadoy haba haydhoshenchane imisen bajeten kiite sumi phonoshenchane kiite sumi peeshoshencha phonoses nashembe. Dokter Ashebir Qocciti imen elqa kiitende gaaxa tukoshenchane kiitatsendi habti kititiri kiitatsenden kesine elqa elqiti elqa qoditirine kiitendis fotoshenchane fotografe wey foto kamerenne bidien gochkesathi kicisi omphi ga'iri phonnoses elqisembe. Wureda aqisose naazi Tareqen Taddesi gubaye sum tukathi nashen mankende sheni faite bori do'ose atsende do'a lamoshenchane porjekta shogola nanta wurede atsende sheni qai gammerko gatsitoshencha elqitiri porjekta doomsenes kiita minthoshenchane wurede ukurendi kiitatsenden gaaththisoshenchane kiitittose kiita gaaxa tuukoshencha kiititiri phonnoses gochkesembe. Wurseth phoni naazi Tareqenta nashenneri porjekte elqa potisoshenchane keeri bo'oshencha gamme gimgami gaaththitoshencha gubayi imisen boken kiititoshencha gochkesembe. Wurede gaaxa ga'oose porjekte istiringe komitendikko porjekte gaaxa ga'oshencha doktera Daniel Abarine doktera Ashabir Qoccitine gubayes gubayi tuukathi habti gubaya ma'enes nashembe. Meesen nu Kapathe televizhin haydhoson do hantha boniri intire yeke yeke woriya bonthen gam'ina bitane Admas Phexros da eqen nu porgamene habti doniti yeza xaafen dikken.